აფხაზეფ დო მარგალეფი, ირო ვორდით ართო. ჯგირო დო სქვამათ მონწყილი სტოლ მიდგედეს ფართო. შუმა დო ჭკუმუა ჯგირობურით ირო ართო ვორდით, ნათესაურ კავშირით, ზისხირი დო ხორცით. მართალი რე, ქონებიერ ვავორდით, მარა ართ მიღუდეს ჯგირობური, ძიცა, ლაჸაფ, გარა. სი აფხაზა, მა მარგალი, ათეს რაგად სო რდუ, მუშა კოჩი სით გერგედ დო დუს სოთ ხოლო ორგუ. ართიანიშ ნინას მოგედ ჩქინ სახელი დო გვარი, ჯიმალურ ჸოროფაშ უშქირაფუ წყარი. ვასქვამენდით სოხუმის, ქუთეშის დო ქართის, ყაზაყის ხე დო შრომაშ ნახარებ დო ნარდის. მეზობელიშ კამბეშეფ გოთანაშა უსქუდ, მელენ მუმულ იჸონუნდუნ, მოლენ მუმულ კურცხუდ. ცხენიშ კიდირს ვაგასოფედ ჩქინი ორტვინი დო ჸვანა, იძინანდ სააფხაზო, საოქროთო ქიანა. ძიცა, ლაჸაფი დო ხიოლ გინმართეს გარათ, ჯიმალობა გაკომცუეს მაზაკვალიშ ძალათ. ჩქინ გურიშ მაჸვილარი რე მწარე დო კოლო, გაჭირებულ ცხოვრებაშ რინაშ ბოლო. სააფხაზოშ ზღვა დო ჰავა ზისხირს მოგიძინანს, იანვარიშ თუთას ხოლო ვარდი ოფიცინანს. ძიგირეფ დო კაკლარეფი მელე-მოლე ცალათ, ართ ბარჯგშა ვამკიჸოფე ართობას დო ძალათ. აფხაზა რე, შურ დო გურ ვემკიცანს ჰარამს, ბოლოს კუჩხის გერინელო ხანწის ღვინით ხვამანს. ეშმაკეფ დო მაზაკვალეფ დოფობრეს ფსუათ, მარა ტერიშ გარძახო მალას გეკიმწყუათ. მოხვამილაფირ გაჭირებეფ გურშა ქენიფცუათ დო ჯიმალობაშ სასარგებლო ჯგირ-ჯგირ სიტყვეფ თქუათ.